क्यों रे, दन भर इना फोन का खावा, दूसरो कई काम धंधो है कि नी? पढ़ाई कर ला, भणी ला, काम आएगो थारा। चश्मो पेर लियो ने हीरो बणी रियो है। क्यों रे छोरा? हाँ बाबूजी। थका मने कितना दन को क्यो कि नी कोठी का पोती दा। हाँ। थारी बाई गऊं बीणी री है, तो ई का म गऊं भर देगी वा। हूँ कर दूँ नी बाबूजी। दन भर उना फोन का खावा। आज कर दूँ। देखूँ हूँ करा कि नी करा। कर दूँ। अन यो जंग भी साफ करजन, अच्छे न कलर करी का। हाँ, हाँ। अरे यार, इका में तो घणा जंग लग्या नी, यो म्हारे बस की बात नी यार, यो काम करनो। एक काम करूँ, सुरेश दा का यहाँ की जगह एक पेंटर आयो है, उको बुलई लूँ तो 100-50 रुपया में करी आए, वो इको बी हजू काम आ, लोड नी लेनो इतो, सोवां हूँ तो। ये घर है भाई, ये पीला कलर है, तो अपन उसमें नीला कलर करना है। कर देंगे ना सेठ जी, अपन तो कलर करने के लिए ही बैठे हैं। अच्छा। सेठ जी, 5000 रुपए लगेंगे, बढ़िया घर कर दूंगा बिल्कुल, खिड़की दरवाजे भी पोत दूंगा। भाई, 5000 तो बहुत है, 4000 में कर ले। 4000 बहुत कम है। चलो ठीक है, काम भी नहीं मिल रहा है, कर देंगे तुम्हारा काम। चलो फिर काम शुरू करो। बोलिए भाई साहब, बोलिए। अरे पेंटर बाबू, यार मुझे भी एक काम था यार तुम्हारे से, मेरे को भी एक कोठी पे कलर करवाना था यार, देखो यार। क्या सेठ जी, कोठी पोतनी है आपके यहाँ? हाँ। कोठी मतलब बड़ा घर, अरे वाह, पैसे भी अच्छे मिलेंगे, वाह। पोत देंगे ना सेठ जी, चलो कहाँ पे? ये अगली गली में। चलो, चलो, पोत देंगे, चलो। चलो फिर। ओ भाई, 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 मेरे काम में क्या हुआ? अरे, अरे, तुम्हारा 4000 रुपये का काम करूंगा क्या मैं? सेठ जी की कोठी पोतूंगा अभी मैं। अरे, अरे। अरे वाह, क्या बंगला बना है सेठ का, कलर करने में मजे ही आ जाएंगे। देख ले पूरी ध्यान से। अरे देख ली सेठ जी, बहुत बढ़िया कोठी है। सेठ जी, हाँ। 21,000 रुपए दे दो, झकास कर दूंगा। अबे पगला गया है क्या? 121 रुपए के काम को 21,000 का बोल रहे हैं? अरे सेठ जी, महंगाई वाला बहुत है, 21,000 लगेंगे बराबर। हाँ। बोलिए। ध्यान रखना, ये जो जंग-वंग है ना, तुझे ही निकालना रेजमाल से घिस-घिस के। अरे सेठ जी, मेरे को तो जंग दिख ही नहीं रही कोई। अबे वहाँ कहाँ दिखेगा? ये कोठी, ये कोठी पोतनी है। रेजमाल से रगड़-रगड़ के अच्छे से साफ सफाई करके पोत दियो। 121 रुपया दूंगा पूरे दिन का। ठीक है, चल काम शुरू कर दे।